Nyob zoo ib tsoom brother qab txhua leej txhua tus. Kuv xav mus qha hab update no rua kuv cov brother qab no, okay? It's very important because right now it's a sick season for peb cov qab no, okay? Yog peb cov qab ntsoog ntsoog, cov me nyuam qab ntsoog ntsoog li cov qab ntsoog ntsoog na, li yog cov qab lug lug ntswg, cov me nyuam qab qhov muag lug lug dlej, mob mob qhov muag na es tsis tau mob luj na, okay? Los yog mob luj lawm, mej pub cov pear sugar cane no, cov sugar no zoo heev li na, okay? Mej muab, kuv nov qaab lawm na, kuv tub paub hab, tab sis kuv nov qaab lawm na ces kuv nyuam qhuav mus yuav lug na, ces kuv nyuam qhuav pub nub nua xwb na, in the morning, le 10 moos sawv ntxuv thaum tsaus ntuj no kuv rov qaab lug saib kuv cov qab es lug lug ntswg hab mob qhov muag tub zoo tag nrho li na. It's very effective, 100 percent. Yog mej cov qab tsis tau mob luj ces within couple hours xwb ces zoo li na. Yog mej tsis muab tso rua nwg cov thoob dlej nwg haus li, yog mej mam le muab tso rua ib tug syringe, mej muab tov, mej muab dlu na, okay, mej muab ib tablespoon na, lais cov dlav luj no na, okay, mej has ib tablespoon li no na, ces mej muab dlu, yog mej tov rua ib 2 liter, le cov 2 liter, le yog 1 gallon dlej xwb mas, okay. Ces mej dlu dlu ces mej muab tsu tus syringe es mej muab rua nwg haus ob peb teg ua ntej na, ces mej mam tso nwg nyob nwg mam haus nwg natural xwb ces within like plaub tsib xuab moos xwb ces nwg qhov runny nose hab nwg cov watery eye, lub watery eye tu kag li os, ces tus qab zoo kag li na. Yog nwg tsis tau mob luj no, okay, yog nwg mob luj luj ces tej zag yuav take like one or two days na, okay. It's very effective, 100 percent, okay. Yog mej cov qab nwg sick, nwg lug lug ntswg, okay, nwg ua noog qaig heev, okay. So kuv xaav qha no rua cov brother qab paub no, okay. Es mej lug mus care mej cov qab rua qhov tam sim no cov qab mob heev no na, muaj pollen hab cua nplawm heev ces peb cov qab mob zoo yooj yim heev no, okay. Ces kuv qha mej has tas very effective, zoo heev no, zoo tshaj tej tshuaj li ub li no na, okay. Ces, okay, ces mej mam muab coj mus tso rua dlej rua haus xwb na, okay. Mej saib li kuv tug no es ntau leej luj kuv tub xaav tas tuag li na. Ces hab kuv cov me nyuam qab ntsoog ntsoog ces tub tsis tau zoo rua qhov puab mob luj dlawb. Ces okay, zog thiab cov luj luj no ces cov ntswg tub tu li ne. Lub qhov muag hab lug lug ntswg es tu kag li, plaub rua rau xuab moos hab tu li. Cov qab no lug ntswg ces tug no tseem muaj ntsis txhaam, txawm cov tom no es tu li, okay. Ces kuv xaav qha no rua cov brother qab, okay. So qha no hab mej tu mej cov qab no, okay. Kuv ob tug ntsuag los kuv muab kaw li no, kuv muab thaiv no kom txhob mag cua na, okay. Ces ua no kom txiv pa me ntsis kom nwg tau xaa laij. Mej cov me nyuam qab mas thaum muaj le ob hlis tej hov, mej muab kaw zoo no na, ces mej yuav tsum xua lub water hose tsaug yaug cov quav no everyday li os kom txhob tsw na. Ces kom nwg txhob mag cua hab ces mej tso no xwb mej cov qab luj hlub zoo heev na, brother qab no, okay. Mej saib kom nwg tau qhauv clean, txhob tsw quav li mas, okay. So kuv yuav lug show mej, mej siv cov no Vet X, kuv tsis paub tas saib mej puas pum zoo na, okay. Tam sim mej yuav tsau ces thov txim, tsis muaj leej twg tuav kuv lub foos ces, thov txim, tsis muaj leej twg tuav kuv lub foos ces kuv lug mus demonstrate no rua mej. Mej muab cov qab flip na, okay. Mej muab flip ces mej muab cov no Vet X coj lug tsau no na. Mej muab tsau kom nkaag nwg tus canal na, okay. Mej ua ob nruab peb nruab, I don't know if you guys can see it. Cov Vet X no, okay. Mej yuav tsum muab cov qab ntxeev kom nwg nkaag tsua tus canal no, okay. So effective heev na, okay. Yuav tsum mus nkaag tsua nwg lub nostril tej no, okay. Nwg tseem lug lug ntswg no, okay. Tab sis mostly nwg yeej zoo lawm, tsuas nwg tsis tau zoo complete. It's gonna take about one or two days or a couple of days, okay. So mej yuav tsum muab mej cov qaib lug ntswg muaj mob ces mej yuav tsum muab npau, mej yuav tsum muab nws npau, nws qaig tawm na, ok. Kuv tsis muaj faiv lawm zoo es kuv show mej hab, mej npau no hab, mej chaw ntswg, chaw no, ok. Mej yuav tsum ua careful, tsam ntsis mej ua raug nws qhov muag, mej chaw hauv no los tau moog, ho chaw sab no los tau no, ok. Kuv mam show mej. Mej yuav tsum ua kaam mas mej yuav tsum nrhav kom tau lub qhov, ok. Mej tsis ua no ces mej nrhav tsis tau lub qhov ces mob nws hab, ok. Ces thaum mej nrhav tau lub qhov ces mej chaw no xwb, ok. Ces mej ua li no, mej npau, mej clean qhov muag no, ok. Ces mej mam muab so, muab ntxuav ces mej rov qab ntxiv. Los mej yuav chaw hauv no tuaj los tau hab. Yog mej nrhav tsis tau lub qhov muag moog na ces mej yuav tsum chaw hauv qab canal no tuaj. Tam sis mej yuav tsum ua kaam hab, mej tsis paub ua mej ua lug ntshaav os, ok. Mej yuav tsum chaw hauv no tuaj moog hab, ok. You see how I do it? Ok. Yuav txhaj mej clean lub qhov muag tej quav ntswg tej no, ok. Hab mej take care mej tus qaib nws muaj mob na, ok. So mej yuav tsum ua no ua ntshis every day, ib hnub ua ob peb lwm lawm, ok. Kuv mam muab tuav nws tsuam hab, nws tsuam puas laib. Nws tus qaib no nws tsis paub tsuam hab. Yog koj tuav ces nws tsis kaam tsuam, nws qab tsuam na. Ok. So kuv sau mej hov thoo mej qhee, thev kiag mej cov qaib nws muaj mob no, ok, lug ntswg tuaj hov. Yog mej pub li kuv qha no xwb ces mej cov me nyuam qab tsis tuag li, ok. Tag tag mas kuv twb muab tam no thaiv tiam sis kuv muab ntse qhov puab noj lawm, es kom cua txhob ntau ntau. Ok. So kuv lug thaij hab sau me ntsis no rua mej, yog mej cov qab lug lug ntswg, mob qhov muag thaum mej yuav tsum monitor los yog pib ntsoog, mej yuav tsum pib monitor lawm. Mej sau kuv cov no twb pib mob ne, ntsoog ntsoog ne. Ces kuv nub nua kuv nyuam qhuav pub sugar rua xwb, ces hopefully ob peb nub zoo lawm. Ok. So qha no rua mej paub, sav ne cia li hais puab muab kuv tug qab no ua tuag hab ne. Puab ua zoo le tug puj muab ncaws na, ces kuv tug qab no tuag hab ne. Puab muab ua nkaus ncaws taub hau lwj taag le. Kuv cov qab no ces puab li li hais, either Donald Duck did it or Pac-Man Crypto did it. Puab muab kuv cov qab sabotage muab tua le no. Puab muab nyag ces puab muab pauv tug phone, puab muab ua no kom kuv xaav tas tuag. Ces tam sim no tshuav ib tug no xwb. Ces no tau tug maum no tau cuaj lub qai, ces puab twb muab nyag rau lub qai. Ces tshuav peb tug dlaug peb tug, ces puab muab ib tug ua tuag lawm, tug Idlewild ua tuag nub i. Ces tug no taag kis no nyuam qhuav tuag, ces tshuav teb tug no xwb. Li kuv has, dlaab thaub Pac-Man hab Crypto hab Donald Duck puab sab sab phem rua peb heev no, puab li li has rua peb, ok. Puab muab peb cov qab sabotage, puab muab peb cov tsooj qab qheb kom txim, qab lug sib ncaws kom tuag kom taag. It's all done by Jack, Pac-Man, Crypto. But sometimes he did it or Donald Duck tell him to do it. Kom muab peb sabotage txog hov na. Hab muab peb cov qab qheb kom nws sib ncaws, muab peb cov qab nyag, muab peb cov qab los kom tuag, muab peb cov qab nyag. Ok. Yog mej cov qab mystery tuag li, muaj mob li, yog pawv li, yog whatever happened, and you guys know that nobody could come to your yard, lawv mej lub farm na, ces yog Jack ua xwb na, thaub Pac-Man no Crypto ua na. But most of the time, Donald Duck tell him to do it. Ok, mej paub ab thaub dlaab AI, he could open a portal right here, or he could open a portal and do it, and sabotage you and set you up and fuck you up. Okay. Li kuv has, hab tej thaum nws nyag kuv cov qab tuaj, nws coj moog pauv mej cov ces kom mej tau tug qab ej hab haib ces kom mej xaav tas mej tso ces kom mej muaj teeb meem, mej raug tua raug ntau, tuab neeg tuaj nyag mej cov qab. Sometimes nws muab, yog tej thaum mej muaj teeb meem no ces yog Jack, Crypto, Pac-Man ua na. But usually yog Donald Duck yog the mastermind tus has kom Pac-Man ua na, because he's controlling Pac-Man. Yog Pac-Man tsis ua le Donald Duck has ces Donald Duck is gonna load a whole bunch of virus into Pac-Man, and he's gonna get burned and getting eat and getting fried. So he has to do what Donald Duck tell him to do. Ok. But Pac-Man is the one who simulate controlling us, but he's not the real boss. He's just another slave like us. The real controller to the Matrix and everybody and simulate everybody is Donald Duck, Superman, Elon Musk, Jesus, T. Okay. So li kuv has mej, yog kuv tsis has npe tiam sis kuv mus saib video mej ib txha plaws qab mej pheej tuaj tshev kuv na. Tam sim mej ua paj lug has xwb na. But kuv paub tam sim has mej na, yog Donald Duck xwb na. Nws muab mej hook up, muab mej chip through Neuralink na ces nws mam li become you guys, es nws mam li overshadow close to mej ces tuaj tshev kuv xwb. Okay, tus laib tus dlev tus dlaab no mas nws tsaab tsaab ntse heev na, Yexus na, Jesus na, T na, nws tsaab ntse heev na, but he can't play me. Okay, because I already know. Okay, es kuv thaam off topic li cas ntxiv los thov zam txim thiab, tab sis kuv xaav qha no rau mej. Okay, yog muaj cov laib pheej tuaj txhaab plaub tuaj tshev kuv na, ua video tshev kuv li, tuaj txhaab plaub sau kuv tshooj video na, los yog nws ua nws tshooj video es nws has paj lug rau qhov nws paub tias kuv yeej tuaj saib nws tshooj channel ntawd na ces nws hack puab na ces nws tshev kuv na, tab sis nws ua paj lug tshev xwb na. But kuv tsis ruam na, okay. But kuv paub tas tsis yog tus tuab neeg ntawd na, okay. But I know that it's done by Jesus, okay, the original Jesus. But the original Jesus is hiding here. That's where he hide. That's where Jesus hide his family, all his family, and the real copy of Jesus is hiding here. But he's using Neuralink to control you guys because he chip everybody. Okay. So the real copy of Jesus inside my head, but the out here is the replica copies. Okay, qha no rau cov pab qab mej ho paub. Yog peb cov qab muaj mob es peb tu li caag rau li caag na, okay. Li kuv has tsis qab elephant ces tsuas muaj qha tej no rau mej no, ib yooj yim xwb, mej tsis paub ces mej cov qab tuag taag, mej cov qab mas sabotage tuag taag lawm. And you guys wonder why, okay? So kuv thaij no hab kuv sau no rau mej xwb. Ua kuv brother cov qab phav no luj heev na. Saib cov qab no nyuam qhuav muaj peb hlis xwb twb zoo tua noj na. Mej saib kuv cov no muaj plaub hlis, nyuam qhuav zoo li ob hlis xwb. Cov qab me, tus no nyuam qhuav ob hlis tawm li peb hlis xwb. Cov qhauv phav no luj zoo heev na, okay. So kuv tham li no xwb, peb mam sib ntsib dua li lawm ka xev no, okay brother, qab zoo mej.